राइट। 12 मार्च वीर बाबूराव शेडमाके की जयंती के उपरांत में आज 19 तारीख को वीर बाबूराव शेडमाके, उनका प्रोग्राम आज सिरोंचा में आयोजित किया गया है। इस प्रोग्राम में तेलंगाना से आए हुए सभी मान्यवर यहाँ पे उपस्थित हैं। और छत्तीसगढ़ के भी लोग आए हुए हैं यहाँ पे। ये प्रोग्राम लेने के पीछे ये उद्देश्य है कि अपना समाज के बारे में अपने लोगों को बताना और अपने समाज में जो भी है समस्या, उसके बारे में बताना, अपने भगवान के बारे में बताना। और ये अपने जिला के लिए वीर बाबूराव शेडमाके जी का क्या उनने यहाँ पे बलिदान दिया है, अपने समाज के प्रति उनका क्या उनने बलिदान दिया है, इस बारे में अपने युवा पीढ़ी लोग को बताने के लिए ये ऐसे प्रोग्राम यहाँ जिला में, गढ़चिरोली जिला में आयोजित हर साल किया जाता है। और ये कार्यक्रम में बड़े पैमाने से छत्तीसगढ़ और तेलंगाना से लोग यहाँ पे आते हैं। ये कार्यक्रम के आयोजक माननीय चिंतूरी जी, बहुत सारे जो अपने समाज के वरिष्ठ लोग हैं, ये हमेशा हर साल ये कार्यक्रम करते हैं और अपने युवा पीढ़ी को जागरूक करते हैं कि उसमें अपने समाज के प्रति उनमें प्यार रहना चाहिए और अपने लोगों ने अपने आदिवासी समाज के लिए क्या किया है, इस बारे में ऐसे छोटे-छोटे प्रोग्राम लेके हमेशा बताया गया है। जय सेवा, नना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंड मम्मटु मावगे कोया पुनेम इंजरे इगे सिरोंचतगा दर्शर मंता, इगे मावरु। जय सेवा, नना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंड मम्मटु मावगे कोया पुनेम इंजरे इगे सिरोंचतगा दर्शर मंता, इगे मावरु। जय सेवा, नना मंगम विश्वमराव, जंगुबाई चैनल। नेंड मम्मटु मावगे कोया पुनेम इंजरे इगे सिरोंचतगा दर्शर मंता, इगे मावरु प्रकाश तलंडे इगे मावरु वक्तल वातो। इतके इगे इद सामा मीटिंगन गुरिंची, इदु सभा उद्देश्य गुरिंची इगे वेहतरु। ते नेंडु मावा समाजनगा, भारत देशमनगा बचुरे कोइतुर गोंड्स मंतेर। ऊरकुन लासी, ऊर लासी नेंडु बतल वेहंतोर इनवलु ओन तोड़सो रंड गोष्ठी वेहंतोर, केंजकिट इंजोरे जय सेवा। राइट। ओके, मना अंट्रुकु जय सेवा। नन्ना प्रकाश तलंडे फ्रॉम महाराष्ट्र, गडचिरोली जिल्ला स्थित नागेपल्ली अहिरी मंडल ते नन्ना स्थायी रूप से मनंदन। तर नेंड इगे मावा सिरोंचा तालुका ते वार्षिक महोत्सव इंची सांस्कृतिक प्रोग्राम इगे नियोजन कीतुर, इगे उंदी प्रमुख पावना इंजी केयतुर, दानसाठी वातनन। तर इयलता कार्यक्रम ते उंदी मैसेज, मनवा संस्कृति समझा दान मनम जोपासनुक मतलब जीवित इरन हाटी, आजीवन जीवित इरन हाटी उंदे मूलभूत गरज मंता। अदु गरज इते भाषा मतलब लैंग्वेज। जो भाषा मन पुट्टु भाषा मंता, जो मनवा कंता तल्ली, मनवा अम्मल तादो बाबल वड़कना पोल्लो मतलब गोंडी भाषा, तेलुगु भाषा, कोलम भाषा, जो मनवा आदिवासी समाज ते कोया भाषा, मनवा यावल वड़कता भाषा समझा मनम दान जीवित इरंतोम। तर अदे कोया भाषा मनवा संस्कृतितुन मुन्ने ओयन हाटिंग अदु बेस्ट अपॉर्चुनिटी मंता। समझा अदु भाषातुन मनम लुप्त कीतोम। दाना निगेटिव बातला मंता। समझा इदु जनरेशन ते मनम इदु लैंग्वेजतुन पिसिरोम, जीवित इरोम, तो मनवा जनरेशन होत्तरिता मनवा जो पीढ़ी मंता नेक्स्ट जनरेशन अदु ट्रांसफर आया पर। बारी ट्रांसफर आया पर? ओरगा लैंग्वेज करहन हाटी बोरे हेलुर। मनगा इनके मंतुर मना यावल बाल, मना करहचेक मंतुर। गनी वायना देवसम ते मना पिल्लल कुंग बोर करहंतुर? ओरकु करहनोर बोरे मानवले हेलोर, आन संस्था हेले, उंदी यूनिवर्सिटी हेले, हाँ, बोरे महा मानवले हेलोर। दाना हाटी मनवा जो संस्कृति समझा जीवित मनन हाटी लैंग्वेज भाषा इद मूल उद्देश्यम मंता। आणि इच्चोर पेदा प्रपंचम ते कार्यक्रम येतना उद्देश्यम दाना कारण उंदे मंता कि मनवा भाषा करियना, मनवा लोता पिल्लकुन करहना, करहतेने मनोर मुन्ने उंतुर। तो दानाटी इयल्त रोजुने नावा मैसेज इच्चोरे। इंका, ओके, मराठी। तरवाता दिनानंतर जसा मनम संस्कृतितुन जीवित इरना मंता आजीवन। आजीवन मतलब उसका कोई अंत नहीं है। दाना मतलब खत्म आयो। दाना हाटी उंदी इनके जो अपडेट दुनिया मंता, अपडेट दुनिया मतलब सोशल मीडिया मंता। सोशल मीडिया संदर्भते नावा उंदी मैसेज मनंता। जसा मनवा उंदी परिवारमते, उंदी कुटुंबते सात आठ परिवार सदस्यलुर मनंतु। सदस्यलुर पैकी जो मनवा पूर्वज, पूर्वज मीन्स मनवा तातल, अम्मल, पेदबाबल ओरु तमाम सदस्य गणतुन उंदी जागते उबिची, जसा मनम इनके एंड्रॉयड पेद मोबाइल मनम यूज किंतोम, अदु मोबाइल ते ओरा उंदी वीडियो रिकॉर्डिंग कियाना, वीडियो रिकॉर्डिंग बहान कियाना, ओरा दी इंट्रोड्यूस एतना, इनके जसा सर नावा इंट्रोड्यूस एचेक मंतोर, अहाने मनवा पूर्वज जो मन लोन मंतुर, बारीते ओर इंका ओर वयम आत्रे तो ओर पैसी दांतुर। तरवाता मनम इंका पैसी दांतोम। गनी ओर मत्तस्के समझा ओर हेंदल मैसेज मनम इद केंजतुम इतल, ओरा भाषाते, ओरकु बच्चोर एरपड मंता, ओरा मतलब 80-90 वर्षान अनुभव, अद अनुभव मनक इद वीडियो क्लिप तल मनक शेयर किंतु। अनि दानु स्टोरेज कीसी इरन हाटी, मनवा एंड्रॉयड मोबाइल ते जस मनम रजिस्टर्ड किंतोम, ईमेल आईडी, ईमेल आईडी जीवन ते बसकेने चेंज कियाना आयो, जो इरंतोम अदे इरना, मनम खतम आयना तेरी, मनवा जो जनरेशन मंता, अदु ईमेल आईडी द्वारे रजिस्टर्ड की तरिता, मनवा जो डाटा स्टोर कीसी इरतोम, अदु मनवा जनरेशन कु मनम हूपसा परंतम की मनवा तातल बतल इत्तोर, अम्मल बतल इत्ता, अदु बदु लोता आड़बिड्डा आंदु, दाना पेन बच्चुर आंदु, अदु स्वतः मनवा तोड़दल अदु ट्रान्सलेशन कीसी मन भाषाते वेहंता। अदु आजीवन साठी मनम साठवण कीसी मनम इरा परंतु। दिनानंतर इनके जस्ट बारीते धर्म कोड धाटी। अनि मनम सर्वात पहिला बदे धर्मम तुन मनम मानकियोम। बारी मानकियोम दानोंदी विशेष कारण। धर्मम अनुसार विचार कीते जो चार प्रकार ते जो वर्ण व्यवस्था जो हीसी मंता। हाँ, अदु वर्ण व्यवस्था नन्ना वेहन आवश्यकता इले, मनम स्कूल ते अन्नी स्टेट ने करस्तुर। अदु चारिंका वर्ण व्यवस्थे मनम अगा हेलोम, अदु वर्ण व्यवस्थेन मनम अटैच आया परम, मनम नैसर्गिक, मतलब साइंटिफिकली रिजनेबल रिजल्ट ते मनम पुटसी मंतम इतम। आई बाबना समलंते, और सम विचारधारंते, अदुन हेंदल को मनम इनके जीवते वाता। दानाटे अदु जो विचारधारा मंता, जो चार वर्ग ते वर्णन कीसी मंता, अदु वर्णक ते मनम आदिवासी समाज वायोम। दानाटी मनम उंदे धर्म, कोया पुनेम इनके मनम रासंतम, गोंडी पुनेम इनके रासंतम, गनी मनो पूर्वज अनुसार मनम उंदे तुन मनम पूजा कींतम, अदुन मना निसर्ग पूजक, नेचरली, निसर्ग पूजक। आज नेचरली मनकु पिस्सा गोडसेक मंता। नेचरली मनम जो मनवा पूर्वज तादड़ मत्तुर नेचरली तक्टल पंडता पंडी तिंची पिस्ता मानवल रांदुर। दानाटी बद्दे कृत्रिम स्वरूप तयार कीसी ओर तिना हेलुर। नेचरल जो पुट्टिस्ता अद्दे तिंजोर पेद्दा आतुर। समझा नेचरल ओरकु इदेन हियाकोंटे ओर बतल तिंजी पिसी मनेर। दानाटी मनवा सर्वात पहिला पेन इत्ते निसर्ग। मावा बोरके नोट प्रश्न उत्तर अदे हिंतम। निसर्ग मनवा पेन। बारीते बंडा हेलवा लोन इत्तो, कट्टे हेलवा तड़िम पोत्तो। हाँ, इवु पूरा साइंटिफिकली रीजन मंता। तो दानासाठी मावा निसर्ग मावा पूजक आंदु। बद्दे मनम मूर्ति पूजक इंजी मनम पूजा कियोम। जो भी मूर्ति पूजा इंजी मनम जो लोन इरंतम, ओर मावा उंदी प्रतिष्ठान आंदु, ओर उंदी मावा प्रेरणा स्रोत आंदुर। ओर हेंदल उंदी प्रेरणा एतम, उंदी वेदना एतम, उंदी माकु शक्ति दोरकंता। गनी पेन इंजी मनम निप्सोम हा। उंदी बतल मूर्ति पूजा केलो मनम। तो दाना उंदी प्रेरक इंजुकुन मनम निप्संतम, दानाटी जो भी फोटो मा लोकुने मनंता। ओर मा प्रेरणा स्थान आंदु, ओर मा आशीर्वादक आंदु, ओर मा उंदी गुरु आंदु। दाना डोरो पेन इरंतम। गनी इतर समाज तीरंग मूर्ति पूजा उच्ची, उंदी कोली दोसी अगा मनम किया परम। अगा बारी कियोम इते मनवा जो पेकिक मंता, मनवा जो आई बाइक मंता, अवंग जो नेचरली स्वरूप तल जो महावारी ता प्रॉब्लेम वांचो एकादी हफ्ता अवंग मनम सुट्टी हिंतोम। अवना जो संरक्षण ता हाटी, अवंग उंदी मनम वेरे लोन दोहंतम। अदुन हाटी इंजी नोमोटु जो पूजा स्वरूपते मनकुंदी बतलना विघटन आयमनी इंजुकुन अहन बतले नोमोट लोन मंदिरी बातल नोमोटु दोहम। ते मावा केड़ई मावा पेन, बंडई मावा पेन, गुट्टई मावा पेन। तर दिनानंतर जो मनो इनके जनगणना मंता, कोड बिल इनके वासिर मंता। अवने मनम जो नमूद कियाना, मनवा एरिया तद प्रत्येक कर्मचारी, मन सेवक ओर प्रत्येक नाटे वांतुर, प्रत्येक नाटे वाची, मनवा जनगणना अनुसार धर्म कोड लिखित रासंतु। ते अगा बतल रासना, जो भी धर्म अगा लिखित स्वरूपत मंता, आ लिखित स्वरूपत धर्म कोड ते मनम मुड़ंचोम, मनवा उंदी अलग मंता, निसर्ग पूजक इंजी अगा हेले, तो अदर इंजी जो कालम मंता, इतर कालम, इतर कालम, अदर कालम इंजी मंता। अगा मनम कोया पुनेम किंवा गोंडी धर्म इंजी मनम रासा परंतम अनि मन स्वखुशी ते अगा रासना। बारीते इतर धर्म ते मनम मोडंचम अनि मनवा नेचरल निसर्ग पूजक इंजी मनम कोया पुनेम गोंडी धर्म इंजी मनम रासंतम। जय जोहार, जय सेवा। भूमित्रोपो गोटुल आदिवासी गोंडवाना गोटुल समिति सिरोंचा अनि All India Adivasi Employees Federation सिरोंचा रेंड संगठनने मावा बाबूराव सेडमाकेना जन्म दिवसना पोर्रोडे तान निवड़ी केवाल अध्यक्ष मधुकरजी मडावी, एन. आर. मर्सकोले, शंकरजी चिंतूर, अनि जय भगवान मडावी, अनि उंडे ऊर संगा मत्तूर ऊर समदीरु, नव गनकोतनूरकु, आने अशोक तलंडे साबुन, बिच्चू वडेन, आनंदराव कुळमेतेन, मंगम विसमरावुन, राव बाबाडे मैडम, आने इदे कार्यक्रमलो वातुर मावा बाई दादले, कांडी पेकी पेकुर नव जय सेवा। नेंडु इगे मोट अंटूर वातटु गोंड लोकुर आंदन। गोंड लोकुर इत्तेके माकु आइडेंटिफिकेशन बतल बाहनु इनवड़ा मोटु ओळखी कियना। बारिते नेंडु इदु सिरोंचा। सिरोंचा बद जिल्लाते मंता? गडचिरोली जिल्लाते मंता। गडचिरोली बद प्रदेशने मंता? महाराष्ट्रते। महाराष्ट्र बद देशने मंता? भारतने। भारत बद जागाते मंता? ते गोंडवानाते मंता। अदेन साटी इदु नेडु इके मम्मोटु गोंडवाना गोटुलता जागाते नम्मोट गोष्ठी वड़कन साटी इगे वातट। गोंडवाना इतेके इदु भूमितगा उत्तर भूभाग लुरेशिया आणि दक्षिण भूभाग गोंडवाना। ते गोंडवानाता मत्तुरूर नमोटु गोंड आंदट। अदेन साटी इके मत्तुरूर नेडु महाराष्ट्र इनवल गिरी मंदर, महमूड तेलंगाना गिरी इनवल मंदर, छत्तीसगढ़ गिरी इनवल मंदर, सुले उंडे बच्चरे गिरी मंदर। मति इके सारे वातुर नमोट गोंडवानातुर आंदट। मा गोंडवानातकु उंदी अपारमैना संस्कृति मंता। संस्कृतितुनु नेंड सिरोंचात्रोपो हर साल निमेटु हेतु कीसेर मंतिट, इदु वेल्ले डगुर गोष्ठी। तेनु मा न्यू जनरेशन्सकु नमोटु नेरुसना इंजेकुन इतेके नेडु पांडी कुपार लिंगाल, कोसवेन रायताड़ जंगो, आनी हीरा सुकाल, बिर्द पंकुरु, माकु उंदी सोबता सरी तोहतेर। अद बतल? कोया पुनेम। कोया पुनेमना बतल इंतट नमोटु? आटुम, कुटुम, सोरियाल, दारियाल, सेड, सगा इंतट। इते आटुम इते बतल, कुटुम इते बतल, सेड इते बतल, सगा इते बतल इनवल नमोटु करी कियना। करी कीवड़ साटी, इतल न्यू जनरेशन्सकु नमोट करी कियन साटी इदु उंदी मावा भाषा नगा मीकु इनके मावरु राहुल पोटाई साबु चोकोटु इंट्रोड्यूस कीसेर वेस्सेर मंतोर। आने माकु प्रकाश तलंडे मीकु नगा कोया पुनेमुन साटी हर उंदी वेस्तोर। बदु जनरलगा वेस्तोर, मावा संस्कृति कल्चर बदु, मा भाषा बारिते बदु, मा रिलिजन बारिते बदु। इनके निमेट इगे, इनके नगा बतल डेमसा येंते। अद डेमसा, 16 डेमसा, 18 बाजा, बोर कीतोर? कान मावा पांडु कुपार लिंगाल तुंगतोर। अद बाजा, बाजा बगटल पुड़ता? इद मी गडचिरोली जिल्लातगन पुड़ता। गडचिरोली जिल्लातगा बाजागड़, गानाल करुम मंता, बसकेन तेरी सोंजिकुनु सूड़ट। अनि इनके मावा लिटरेचरतगा वातुरूर समदे, द स्टोरी ऑफ गोंडवाना वड़कट, अनि वेहले वारले लिंगोना पाट इनवल वड़कट, आनी इदु इनके मावा संस्कृति संप्रदायतुन नेंडु पुलिसुर बाबूरावना पुतला बारी दोस्ताट, वीर बाबूरावना पुतला बारी दोस्ताट, इव संगम वी बारी दोस्ताट। तेरे ऊर मा साटी तम्वा परन सीतेर, त्यागी सीतेर। आतल सोबता गोष्ठीतुन नेंडु मा न्यू जनरेशन साटी, तरवाड़ साटी, नेंडु मोटु 12 कड़ कोया पेनक इंतटु, 12 सगांग इंतटु, उंदेरा कंदेरा नालवेन, सेवेन, सारवेन, एडवेन, अनवेन, पोनवेन, पतवेन, पारेंडा। ई 12, इतके नालुग मूंद सगा बेरे, भूमकनगा वाता, भूमकना लाइनतगा, अनि नालुग नालुग सात यवनल बेरे बहागे इनके सगा नगा मंता, अनि पांच, आठ, नालुग, 12 यवनलु माइग्रेट आसी रोपो मंता। ते इवकु एडुंगा दिग पन्नास, इतके 750 पाड़ी मंता, 750 मरक मंता, 750 पिट्टे मंता, 750 जनवर्क मंता। अद मा टोटल खर्चतुन नमटु तैयार कियान साटी नेंडु ईतल सोबता मा धर्मतुन नेरुसो साटी नमट बतलु, इनके मोटु तुमसे मंतट, कोया वड़कंतट, पाड़ी वेहंतट, पोरोल वेहंतट। नेंडु नमटु फिफ्थ शेड्यूलतगा, आरक्षणतगा, ममटु बतलते बेनिफिट येतकट इतेके हिंदू फिफ्थ शेड्यूलत येत परुर, मुस्लिम येत परुर, क्रैस्त येत परुर, जैन येत परुर, बौद्ध येत परुर। ते नमटु बोरु, मोटु बोरु, मोटु मावु बतल इते मोटु कोया, कोया पुनेम, कोया धर्मतुन मोमट आंदटु। आचार कींतट, मति लिही कीवडगा ज़ीरो मंतट, लिही कीवडगा ज़ीरो मंतट। नेडु सारू सारू आकड़ा, दुसरो दुसरो मतमना सोता। एड़वा आकड़ा साटी नमोटु तैयार केला। नेडिगे एम्प्लॉइज निमेटु समदिर चोकोट मंतीर, पोलिटिकल साइड दुर्की मंदिर, ऊर रिटायरमेंट आत पजा भगवान तेर, रिटायरमेंट आत पजा मला समाज ना वाया लागर। अनि ऑफिसर की बोरे मनी रिटायरमेंट आते के भगवान लागर, समाज ना वाया लागर। अदेन साटी मोमोटु समाजुन प्रोटेक्शन कियान साटी, समाजुन नेरुसन साटी, इतां कार्यक्रम तुंगवल माकु वेले जरूरत मंता। मोटो इंदके रिलिजन कोडुन साटी, समदो जागा इंदके मोटो 1937 तलते नेडिये उनल ताकसेर मंता। इंदके रिलिजन कोड लीकीवल करुम वाता, तानके हिंदू रूपने मिसे मंतेर, उरकुनु मोटो आया सीवा। आने मावा बोली भाषातुन गिरे मानकीकरण कियान साटी, उन्दी 8th शेड्यूल ता गोंडी भाषातुन वायुसन साटी। 10,000 गोष्ठी तैयार कीवड़ा, इनके 3,000 गोष्ठीनु मानकीकरण कीवल आता। इनके 7,000 गोष्ठीनु इनके मानकीकरण कीवड़ा, निन्ने हन्नेटी इदु बीजापुर आता। इंदके दंतेवाड़ा ताकसेर मंता, इंदके रायपुर आत पजा मला इवु सेल्कनगा, इन सेल्कना पाते गिरे मावा गोष्ठी वानल इंदके इद काम ताकसेर मंता। इतल सोबता काम तुंगतोरूर, तुंगुसतोरूर के समदिरकु नावा जय सेवा वेस्तेरे। मोड़ बस्केट माहिके भीमू कुमरना मोड़ चरित्र कीतोम। अदेनगन मोड़ बतल कीतोम, भीमू कुमरना पोरोडे मा आसिफाबाद जिलातुन येतोम। आने भीमरू कुमरना पोरोडे उन्दी म्यूजियम येतोम, उन्दी भीमरू कुमरना पोरोडे उन्दी प्रोजेक्ट येतोम। हानिगे पुलिसुर बाबुराव सड़माकिना पोरोडे, मेडी इनके गढ़चिरोली जिलातुनु पुलिसुर बाबुराव जिला इंजेर पोरोल दोसनल निमेटु तैयार केमटु। नेंड बतल, जल जंगल जमीन सोडिता, मोड़ इनके बतल आयना, एजुकेट आयना, एजुकेट आसिकुनु मोड़ मुन्ने सोंदना, मावा बोली भाषातुनु मुन्ने तरहना। नाड़ी नमोड़ प्रोफेसर अन, इनके थोड़ा देर इनके मावा जंगुबाई चैनल तोरु, ओर प्रोफेसर आंदुरु, प्रोफेसर आंदुरु, PhD तुंगसी मंतो। मति मावा कोया धर्म बतल आन, कोया धर्मतुन नेरुसना बान, इंजेरे पांडी कुपार लिंगल बतल इतोर, जाति पाति पोति नीवा, जाति तेके पोति, नियत तेके पाति, जाति सिल्वेके पोति सिले, नियत सिल्वेके पाति सिले। अदे माकुनु सियु जागनगा पांडी कुपार लिंगल मा कीर्तन उंदी गाव गड़ा, उंदी वरवा गड़ा, उंदी पेन गड़ा, उंदी राज गड़ा। इव नालुनुन गे नमोट नेरुसो सोत्तेके माकु बतई सिले। अदेन साटी आइदवदी मुठवा पोई। इदु नेंड माकु बतल की तगरे। नेंड पैसा देन एते की रीते, नौकरी वायन एते की रीते। अदेन साटी नमोटु, मेटे एजुकेटेड समदिर मावतुन मुने वोकिट इंजेरे। मीकुनु नना कोरेंजन कीसेरे, मरी नना 30 साल सुरी वातनस्के इके जरसा कमी मता, इंदके चोकोट कीतिटु। नेडिके वेर इंदके वेर ईसर मंतो, वेर यूपी तोर गोंड आंदुर, इके छत्तीसगढ़ तोर मंते, तेलंगाना तोर मंते, महाराष्ट्र तोर मंते, आंध्र तोर मंते, नमोड़ समदिर गोंडवाना तोर गोंड आंदर। इंदके नना नालवेन सगतोन आंदन, आनुडे, मीटु नालवेन सगता टोटम बतल इतेके, बतल इंती, निमेट खासो इंती, नमोट मिनोड़ल इंतोम। आनु, एड़वेन सगता टोटम बदु, नागु तरस आंदु, सारवेन सगता टोटम बदु, बुरकल वाग आंदु, अनि सीवेन सगता टोटम बद आंदु, अदु गरत मंतोड़ इतेके पिट्टे आंदु। ते इवु समदनु नमोटु तैयार केवन साटी, नेनु माकु इचोर सोबता धर्मतुन नेरुस्तोर पांडी कुपार लिंगा, कोसवेन रायताड़ जंगो, अनि हीरा सुकाल, अनि बिर्द पंकुरु, ऊरा सर्दे नमोट ताक्सिकुनु मावा कामदुनु, मावा ओळकितुनु मावा रिकग्नाइजतुनु, मावा आइडेंटिफिकेशनतुन नेरुस्किट इंजेरे नावा रेंड गोष्ठी वेची मासचेर मंतन। जय सेवा। जय सेवा पेपी, चोकट पोलो वेहत्ती अनि 30 वर्षान पजा वाती निगे, मीकु सेवा जोहार किंतोम। मोंट इंका मी कुमरम भीम डिस्ट्रिक्टते बदयते प्रोग्राम अंता कुमरम भीम ना। గోండ్వాన పంచాయతీ రాయిసెంటర్ జిల్లా రాజమేడి, ఆసిఫాబాద్ జిల్లా. మీకు తెలుగు తెలుసుకుంటారనుకుంటా, తెలుగుతో మాట్లాడొచ్చా? ఓకే, ఓకే, ఓకే. తెలుగే కావాలి ఇంకా. తెలుగే కావాలి కదా. అయితే స్టేజ్‌లో ఉన్నటువంటి గౌరవ నాయకులు, మన జాతీయ నాయకుడు శ్రీ మర్జు గారు, మరి ఛత్తీస్‌గఢ్ నుండి వచ్చినటువంటి ఎవరు? అశోక్ తెలండే సార్ ఏదో, తలండే, వెడ్డే. అచ్చా. మన ఛత్తీస్‌గఢ్, మన తెలంగాణ నుండి వచ్చిన వాళ్ళు, మరియు దూర దూరం నుండి వచ్చినటువంటి వ్యక్తులు అందరికీ నా నమస్కారములు. ఈరోజు సెడమకి వీర బాబురావు జయంతి సందర్భంగా ఈ సభా వేదిక ఏర్పాటు చేయడం అనేది చాలా మంచి విషయం ఆదివాసులకు. దీన్ని ఎప్పటికి కూడా ఇట్లనే కొనసాగింపు చేయాలె. అయితే కోయ పున్నెం గురించి నేను కొన్ని విషయాలు మాట్లాడదలుచుకున్నా. అయితే మనం భారతదేశం లోపల చదువుకుంటున్నటువంటి ప్రతి చిన్న పిల్లవాడి నుండి మొదలు పెడితే పెద్దవాళ్ళ వరకు కూడా మనకు కూడా భారతీయ హిందూ అని సర్టిఫికెట్లో పడింది. ఒకటో తరగతి నుండి మొదలు పెడితే మనం చదువుకున్నంత వరకు కూడా భారతీయ హిందూ. కానీ మనము భారతీయులము కానీ హిందువులం కావు. The Gonds are not Hindu అని సుప్రీంకోర్టు కూడా చెప్పింది. మనం హిందువులం కాదు. The Gonds are not Hindus. ఎందుకనగా మన ఆదివాసుల యొక్క కార్యక్రమాలు కానీ, కల్చర్ అనేది వేరుంటుంది. మన కార్యక్రమాలు కానీ, కల్చర్ కానీ రకరకాలతోటి ప్రకృతికి సంబంధించినటువంటి, ప్రకృతి దీనికి సంబంధించినటువంటి మన కార్యక్రమాలు ఉంటాయి ఎక్కువ. అందుకని మనకు హిందువులకును మాకు చాలా తేడా ఉంటుంది. కాబట్టి మనం ఎక్కువ శాతం ప్రకృతికి మమేకమై పనిచేస్తుంటాం. ఏ పని చేస్తున్నా కానీ, మన పెళ్ళిలో కానీ, పెళ్లి చూపులు కానీ, పెళ్ళిళ్ళు కానీ, మన దేవుళ్ళు కానీ, రకరకాల వాటితోటి మన సాంప్రదాయాలు ముడిపడి ఉంటాయి. కాబట్టి మనము హిందువులం కాము అని మన కల్చర్ను బట్టి సుప్రీంకోర్టు కూడా హిందువులు కాదని చెప్పింది. అయితే భారతదేశం లోపల 1951 అప్పటి నుంచి కూడా ట్రైబ్స్ కాలం అనేది ఉండే. మన గణన చేసేటప్పుడు, ప్రతి ఇంట్లో వచ్చినప్పుడు, గణన చేస్తున్నప్పుడు ట్రైబ్ కాలం ఉండే. కానీ రాను రాను అది ఏమైంది? ఆ కాలం పోయింది, భారతీయ హిందూ అని పడింది. కానీ మనం ఏముండాలె? ట్రైబ్స్ లోపల కాలం ఉండాలి. అయితే దాని కాలం కూడా మార్పిడి గురించి మనము ఇంతకుముందు పోయినటువంటి సంవత్సరం లోపల ఢిల్లీ లోపల జంతర్ మంతర్లో అక్కడ ఒక ఏర్పాటు చేసి కోయ పున్నెం గురించి మనకు కోడ్ ఏది ఉండాలనే ఉద్దేశంతోటి దేశం నలుమూలల నుంచి ఆదివాసులందరూ జంతర్ మంతర్ వద్ద వచ్చి అక్కడ మీటింగ్ ఏర్పాటు చేసి ఒక నిర్ణయానికి వచ్చారు. మనకు ఒక కాలం ఉండాలి అనే ఉద్దేశంతోటి అక్కడ ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది. కానీ ఇంతవరకు కూడా దేశం లోపల ఇంకా మార్పు జరగవలసి ఉన్నది. ఇంకా కూడా దానిలో మనము జనగణన వచ్చేటప్పుడు తప్పనిసరి ప్రతి ఇంట్లో కానీ కోయ పున్నెం, కోయ పున్నెం, కోయ ధర్మ, కోయ పున్నెం అనేది ఆ కాలం లోపల పెట్టాలి. ప్రతి ఒక్కడు కూడా గమనించాలి. ఎందుకంటే భారతదేశం లోపల మా జనాభా హిందువుల లోపల పోతుంది. లెక్క పెడితే ఎక్కడ పోతుంది? హిందువుల్లో పోతుంది. కానీ మనం హిందువులం కాదు. మన జనాభా తక్కువ అవుతుంది, మన జనాభా తక్కువ అవుతుంది. ట్రైబ్స్ కాలం లోపల తక్కువ మందే చూపెడుతున్నారు, మన జనాభా లేదు. భారతదేశం లోపల కొన్ని కోట్ల మంది ట్రైబ్స్ ఉన్నాం, కానీ ట్రైబ్స్ భారతదేశం లోపల లెక్కలోకి లేదు. మనమంతా భారతీయ హిందూ అనే దాంట్లో పోయి, ఆ హిందువుల్లో అనే దాంట్లో వాళ్ళ కలిసిపోయినాం. కానీ మన కోడ్ అనేది లేక మన ట్రైబల్స్ అటు కలిసిపోయిన, కానీ ఇటు జనము లెక్కలోకి వస్తలేదు. కాబట్టి ప్రతి ఒక్కడు కూడా దీని దృష్టిలో ఉంచుకొని, ఈ జనగణన అనేది వస్తుంది, లెక్కలు చేసేటప్పుడు, అది దాన్ని పెట్టేటప్పుడు, మేము హిందువులం కాదు, కోయ పున్నెం అని పెట్టండి. ఇది దృష్టిలో ఉంచండి తప్పనిసరి. కాబట్టి ఇంకోటి ఏంటంటే, మనము ఏదైతే సాంప్రదాయ ప్రకారంగా ఏవైతే అన్ని పెళ్ళిళ్ళు కానీ ఏదో చేస్తున్నామో, అవి తప్పనిసరిగా మనం మరవకూడదు. తర్వాత రోతంగ్ పాడింగ్, ఇంటి పేర్లు. ఇంటి పేర్లు ఇప్పటి పిల్లవాళ్ళు మర్చిపోతున్నరు. చెల్లె తెలవదు, అత్త తెలవదు, ఎవరి తెలవదు. అనుకోకుండా లవ్ లవ్ అనేది చేసి వాళ్ళు పెద్దలకు కష్టం తీసుకొస్తున్నరు. అది తప్పనిసరి మనం కూడా తెలుసుకొని, ఈ సగ సగ అనేది ఏర్పాటు చేసి, ఏ సగకు ఏ సగ పడుతుంది అనేది మనం తెలియవలసినటువంటి పరిస్థితి ఉంది. తప్పనిసరి అందరూ ఇటువంటి మేళాలు పెట్టి కూడా మనం అందరికీ తెలియపరచాలె. ఆరవ తెగ ఐదవ తెగకు, ఏడవ తెగకు పడుతుంది అని చెప్పాలె. కానీ ఏడవ తెగ, ఐదు తెగ ఇట్లా ఉంటాయి. గోత్రను బట్టి రకరకాలుగా మనం చెప్పకున్నట్టయితే వాళ్ళకు తెలియదు. అక్క తెలవదు, చెల్లె తెలవదు, వీరి పిల్లలకి ఏం తెలియదు. అటువంటి మేళాలు కూడా మనం ఏర్పాటు చేద్దాం. మేళాలు కూడా ఏర్పాటు చేసి పరిచయం చేయవలసినటువంటి పని ఉంది. అందరూ కూడా దీని దృష్టిలో ఉండి, ఒక్కోసారి బాగా మట్టుకు పెద్దవాళ్ళు కూడా తప్పిపోతున్నరు. అసలు ఆయన ఏ ఇంటి పేరో, ఈయనకి ఏ ఇంటి పేరో తెలియదు. ఆ ఇంటి పేర్లతోని తెలియకుండా వీళ్ళు కూడా పెళ్ళిళ్ళు చేస్తున్నారు. అట్లాంటివి కాకుండా అందరూ కూడా ఒక మేళా ఏర్పాటు చేసి అక్కడ అందరినీ పరిచయవలసినటువంటి పని ఉంది. దీన్ని తప్పని చేస్తారని నేను అందరికీ నమస్కారం చేస్తూ ముగిస్తున్నాను. ధన్యవాదం అన్న. మనకు అన్నయ్య చాలా బాగా చెప్పిండు, దాన్ని అమలు చేయాలని నేను వినంతి చెప్తాను. यानंतर झाले का रेलाने तयारी? नाही झाले. यानंतर, इसके बाद मैं कुड़मेते हनुमंतराव इनको विनंती करता हूँ कि उनके विचार इस समय, इस पंडुम के समय उन व्यक्त करें। ఈరోజు బాపురావు శెడ్మాకె వర్ధంతి ప్రకారంగా అందరు ఇక్కడ వచ్చేసిన మా అక్కలు, చెల్లెలు, అన్నలు, తమ్ములు, నాన్నలు, వీళ్ళందరికీ నా కృతజ్ఞతలు తెలియజేస్తున్నాను. అదేవిధంగా ఇంతకుముందు మా తెలండి ప్రకాష్ గారు, ఇంకా కొంతమంది ప్రముఖులు ఇంతకుముందు మాట్లాడిండ్రు కాబట్టి, మా మోతిరామ్ సార్, వీళ్ళందరూ. అదేవిధంగా ఏందంటే, ఇప్పుడు మన ట్రైబల్ కల్చర్ అనేది అది పూర్వకాలం నుండి వస్తుంది. అదేవిధంగా మనం ఇప్పుడు గిట్ట, మనం ఏదైతే ఉన్నాం, మన పిల్లలు గిట్ట మర్చిపోతుందని అంటుండ్రు అందరు కాబట్టి, అదేని మర్చిపోకుండా అందరు దాన్ని గుర్తుపట్టుకొని, మన తాతలు ముత్తాతలతోటి వస్తుంది కాబట్టి, దాన్ని మరవకుండా మనం దాన్ని జాగ్రత్త పడితే బాగుంటది. ఎందుకంటే ఇప్పుడు ఎడ్యుకేషన్ డిపార్ట్‌మెంట్, ఎడ్యుకేషన్‌లో మా పిల్లలు గిట్ట వాళ్ళకు గోండి భాష రాదు. ఏదైనా ఇంటర్వ్యూ పెట్టిన తర్వాత, మీ భాష ఏంది, మీరేంటిది మాట్లాడండి అంటే, వాళ్ళు చేతులు ముడుచుకొని కూర్చుంటుండ్రు. ఎందుకంటే వాళ్ళకి భాష రాదు. మనం ఇంటికాడ నేరుస్తాం, వాళ్ళు మర్చిపోతారు. ఎందుకంటే ఎడ్యుకేషన్స్, హై ఎడ్యుకేషన్స్ అవుతున్నాయి కాబట్టి వాళ్ళు కొద్దిగా మన భాష మీద ధ్యానం ఉంచుతలేరు. మళ్ళీ ఇంకోటి ఏందంటే, ఇప్పుడు మేమున్నాం, నేను గిట్ట ఒక ఫారెస్ట్ రేంజ్ ఆఫీసర్‌గా నేను రిటైర్ అయినా. నేను సో మెనీ టైమ్స్ నేను ఇక్కడ మీ సిరివంచకు నేను వచ్చేసిన. ఈ సిరివంచకి రావాలంటే 10 రోజుల నుంచి నేను ప్లాన్ చేస్తున్నా ఇక్కడ. దీని గురించి మా అర్జు సార్, శ్రీరామ్ అర్జు సార్, మోతీరామ్ సార్, దసరు, మన సార్ ఏది, సార్లు అందరూ ఉన్నారు మా తెలంగాణ నుండి కాబట్టి నాకు కొన్ని పేర్లు నాకు గుర్తు వస్తలేవు. నేను ఇదే రోజు ఫస్ట్ నుంచి నేను ఏందంటే, so many times I am welcome to సిరివంచ. నేను ఫారెస్ట్ రేంజ్ ఆఫీసర్ చెన్నూరు చేయంగానే చాలాసార్లు నేను ఫారెస్ట్ ఆఫీస్‌కి వచ్చుంటి. ఇక్కడ సిరివంచల నాకు చాలా పూర్వం నుంచి నాకు చాలా తెలుసు. మళ్ళీ ఇంకోటి ఏందంటే, ఇక్కడ మన ఇక్కడ కల్చర్, నేను ట్రైబల్స్ ఉన్నారా లేరా అనేది నాకు, నేను చెన్నూరులో ఉన్నా కానీ నాకు ఇక్కడ అంత అవగాహన లేదు. ఇక్కడ నుండి ఇక్కడ ఇంత ట్రైబల్స్ ఉండి, ఇంత అక్కలు అన్నలు, ఇంత మంది జమగూడి ఈ మీటింగ్‌కు వచ్చేసి అటెండ్ అయినందుకు నాకు చాలా సంతోషం. मळ्ळी ओकटि वेरे एंटंटे, नेनु गिट्ट मा आचार प्रकारंगा नाकु कोया वांता, संदय वांता, मध्य नन्ना वडकवालि बदुलैते इंग्लिश वांता, सारु एडु भाषलु वांता नाकु। नन्ना मोत्तम एडु डिस्ट्रिक्ट नाकु आमतं तन्नानु ऐज़ रेंज ऑफिसरगा। काबट्टि उंदि भद्रंजगिते नाकुन वेंटने मा श्रीराम अर्जु सार नाकुन मा मंचिर्याल जिल्ला तग्गा नाकु प्रेसिडेंटकि इत्तारु। दानि ताटि सारकु राम राम वेचारु मंतान संदिरकु। मळ्ळा मी संदिरकु नन्ना इदे फर्स्ट टाइम नन्ना सिरिवंचा मीगा मीटिंग वानिंचे 10 रोजनल प्लान वाडिसारु मनतो मोटु। అనుకోకుండా నేను 19 తారీఖు నేటి బదు బాపురావు मूळ वंशाच्या लोकांना राक्षस, पिशाच्च, दैत्य म्हणून हिणवले आणि असभ्य म्हणून त्यांना आपापल्या पुस्तकात लिहून ठेवले, अनेक दूषणे लावले. त्यासाठी आम्ही आम्हाला स्वतःला ओळखू शकत नाही. 1857चा जो युद्ध, जो उठाव झाला, 1857 साली या देशात ब्रिटिश गव्हर्नमेंट विरुद्ध अभूतपूर्व असा संघर्ष झाला. या संघर्षामध्ये, या उठावामध्ये, या स्वातंत्र्य संग्रामामध्ये, त्या पूर्वीच्याही इंग्रजासोबत झालेल्या अनेक संघर्षामध्ये देशातील जे आदिवासी बांधव होते, त्यांनी सहभाग घेतला आणि याची सुद्धा प्रस्थापित इतिहासकारांनी नोंद घेतली नाही. 1857च्या उठावाद्वारे इंग्रजांच्या नाकी दम आणणारा व देशातील गरीब, शोषित, वंचित घटकातील सेठ सावकार इंग्रजांच्या गुलामगिरीतून मुक्त करण्यासाठी सर्वप्रथम स्वप्न पाहणारा दक्षिण गोंडवानातील निधड्या छातीचा वीर व अहिरी राजनगरीचे वारिस बाबूराव शेडमाके या क्रांतीवीराचा आदर आणि त्यांचे स्मरण सर्वच जाती धर्मातील लोकांनी केले पाहिजे. कारण वीर बाबूराव शेडमाकेचा लढा हा फक्त विशेष जाती समुदायासाठी नव्हता, गोंड लोकांसाठी नव्हता, तर त्याची लढाई समस्त देशासाठी होता. पण त्याच्या त्या बलिदानाला सुद्धा या देशातील प्रस्थापित इतिहासकारांनी पुस्तकात दोन ओळी लिहिणं टाळले. वीर बाबूराव स्वातंत्र्य लढ्यातील स्वतःच्या कार्याने, कर्तृत्वाने एक दीपस्तंभ माड्या, गोंड, कोयतूर लोकांमध्ये ठरले आहेत. म्हणून त्यांचा गौरव करण्यापासून इंग्रज अधिकारी स्वतःला रोखू शकले नाही. इंग्रज आणि जंगम सैन्यात अनेक वेळा तुंबळ युद्ध झाले आणि इंग्रजांना प्रत्येक वेळी पराभव स्वीकारावा लागला. देशाच्या स्वातंत्र्य लढ्यात वीर बाबूराव शेडमाके यांचे बलिदान सुवर्ण अक्षराने लिहिण्यायोग्य आहे. इतका मोठा पराक्रम या गोंड वीरांनी करून दाखवले. पण तो एक आदिवासी गोंड होता, हा आदिवासी गोंड वीर होता, म्हणून जातीवादी इतिहासकाराने त्यांना समोर येऊ दिले नाही. या देशाच्या अब्रूवर, या देशाच्या इज्जतीवर जेव्हा जेव्हा परकीय लोकांनी घाला घातला, तेव्हा तेव्हा या देशातल्या कोयतूर आदिवासींनी आपलं रक्त सांडवून या देशाची अब्रू वाचवली. परंतु इतिहासात याही रक्ताला किंमत देता आली नाही. वीर बाबूराव शेडमाके, तंट्या भिल्ल, उमाजी नाईक, वीर नारायणसिंग उईके, वीर सोनाखान, शहीद भीमू कुमरे, पंची दुर्वे, गुंडाधूर दुर्वा, बोड्डा वड्डे, शंकरशाह मडावी, रघुनाथशाह मडावी, नागोजी बांगरेसारखे, खाजा नाईकसारखे आदिवासी वीर पुरुषांनी आपले रक्त सांडवून क्रांती केली व तसेच या देशाच्या रक्षणासाठी आपल्या प्राणाची आहुती दिली, ते हेच मूळ वंशाचे कोयतूर आदिवासी आहेत, ज्यांनी या देशाची इज्जत परकीयांच्या हाती त्यांचा जीव असेपर्यंत जाऊ दिले नाही. वीर बाबूराव शेडमाके हा राजनगरी अहेरी मोलमपल्ली येथील एक गोंड पुत्र, एक महान योद्धा, ज्यांनी स्वराज्यासाठी, स्वशासनासाठी, जनतेच्या कल्याणासाठी, या भारत देशाला ब्रिटिशांच्या गुलामगिरीतून मुक्त करण्यासाठी शेवटच्या श्वासापर्यंत संघर्ष केला. जंगम क्रांतीची मशाल पेटवून आपली जंगम सेना संघटित केली व ब्रिटिश फौजेला सळो की पळो करून सोडणारा गोंडवानातील हा महापराक्रमी वीरपुत्र आहे. नांदगाव घोसरी युद्ध, गडी सुरला पहाडी युद्ध, सगनापूरचे युद्ध, बामनपेठचे युद्ध, चिंचगुंडी अल्ला, गडअहेरी येथील युद्ध, घोट येथील ऐतिहासिक युद्ध, तारसा घाटवरील अभूतपूर्व असा युद्ध ही वीर बाबूराव शेडमाके यांनी ब्रिटिश गव्हर्नमेंट विरुद्ध गाजवलेली युद्धे आहेत. प्रत्येक युद्धात बाबूरावाचा विजय झाला. इंग्रजाविरुद्ध इतके सारे युद्ध जिंकणारा भारतातील एकमेव स्वातंत्र्यवीर, क्रांतीवीर फक्त आणि फक्त वीर बाबूराव शेडमाके होता. पण ज्यांच्या हाती लेखणी होती, त्याने आपल्याच जातभाई लोकांचा इतिहास, खोटा इतिहास लिहिला आणि गाजावाजा करत तो इतिहास आम्हाला वाचण्यासाठी मजबूर केले आणि आमचा इतिहास इथल्या व्यवस्थेने नाकारला. या देशाचे शासनकर्ते आम्ही आहोत. आमची शासनकर्ती जमात आहे. इथे राज्य करणे आमचा अधिकार आहे. संविधानातील अनुच्छेद 244(1) आणि (2) हे सांगते, ज्या ठिकाणी ट्रायबलची संख्या सर्वाधिक आहे, तिथे पाचवी अनुसूची लागू होतो. जसे आपला गडचिरोली जिल्हा आहे, या जिल्ह्यात 100 टक्के स्वशासन करण्याचा अधिकार 244(1)(2) मध्ये नमूद आहे, पण त्यांची अंमलबजावणी होते का? अनुच्छेद 13(3)(क) म्हणते, या पाचव्या अनुसूचीत येणाऱ्या गावात, जिल्ह्यात गैर आदिवासींचे कायदे कानून लागू नाहीत. इथे फक्त कस्टमरी लॉ, म्हणजे रूढी, प्रथा, परंपरेचा कायदा लागू होतो. या एरियात कस्टमरी लॉला बळ दिलं आहे, म्हणजेच आदिवासी बहुल जिल्ह्यात ग्रामसभा सर्वश्रेष्ठ आहेत. ग्रामसभेत घेतलेला निर्णय सुप्रीम कोर्टात सुद्धा चॅलेंज करता येत नाही. तो निर्णय अंतिम समजला जातो, इतका पॉवरफुल हा कायदा आहे. आपण ग्रामसभा सक्षमीकरण करीत आहोत का? आता मला सांगा तुम्ही, किती ग्रामसभांनी आतापर्यंत पाचव्या अनुसूचीसाठी किंवा कस्टमरी लॉसाठी, लॉच्या अंमलबजावणीसाठी राज्यपाल, मुख्यमंत्री, बीडीओ, कलेक्टरला पत्र दिले? कोणी दिले नसते. दिले का सर? म्हणजे आपल्या जिल्ह्यात परिपूर्ण पाचव्या अनुसूचीची अंमलबजावणी व्हावी असे वाटते का तुम्हाला? वाटत असेल तर त्या तालुक्यापासून सुरुवात करा. ग्रामसभा घ्या, ग्रामसभेत ठराव घ्या आणि तो एक ठराव तहसील लेवलच्या तहसीलदारला द्या, नंतर दुसरा ठराव कलेक्टरला, तिसरा राज्यपालला आणि चौथा ठराव द्यायचा आहे राष्ट्रपतीला. आता राष्ट्रपती पदावर कोण आहेत आपल्याला सगळं छान माहीत आहे, द्रौपदीताई मुर्मू, जे आपले आदिवासी आहेत. नक्कीच या प्रकरणाची ते दखल घेतील. अनुच्छेद 19(5)(6) हे सांगते की आदिवासी क्षेत्रात आदिवासींचे मौलिक अधिकार लागू होत नाहीत. अनुच्छेद 44(1) आणि भाग क 4(1) नुसार राज्यसभा आणि लोकसभेद्वारे बनवलेले जे कायदे कानून आहेत, ते पाचव्या अनुसूची क्षेत्रात लागू होत नाहीत, जसे आयपीसी ॲक्ट, सीआरपीसी ॲक्ट, लोकप्रतिनिधित्व कायदा 1951, भूमी अधिकरण कायदा, भू राजस्व अधिनियम, नगर पंचायत अधिनियम, हे सारे कायदे आदिवासी बहुल क्षेत्रात लागू होत नाहीत. इथे फक्त स्वशासन चालतो. इथं फक्त गोटुलमध्ये जे निर्णय घेतले जातात, ग्रामसभेमध्ये जे निर्णय घेतले जातात, तेच कायदे कानून या ठिकाणी लागू होतो. 1971चा सुप्रीम कोर्टाचा निर्णय म्हणते की आदिवासी इतर कोणत्याच धर्माचे नाही। जे रजिस्टर धर्म आहे, त्या धर्मात आदिवासी मोडत नाही। ते हिंदू नाहीत, ते हिंदू धर्माच्या संचलन करीत नाही। त्यांची स्वतःची भाषा आहे, स्वतःची संस्कृती आहे, स्वतःचे कायदे कानून आहेत। त्यांच्यावर कोणी हिंदू ॲक्ट लागू लावू शकत नाही। आदिवासी ज्या भूभागात राहतात, निवास करतात, तिथे त्यांची स्वशासन चालते। रूढी, प्रथा, परंपरा हे त्यांचे कायदे आहेत। सुप्रीम कोर्टाचा निर्णय वेदांता, तो सांगतो की लोकसभा आणि विधानसभा याच्यापेक्षा सर्वश्रेष्ठ जर जी सभा असेल, तर ती आहे ग्रामसभा। पण आपल्याला हे निर्णय माहीतच नाही, आपण वाचत नाही। 8 जुलै 2013च्या सुप्रीम कोर्टाचा निर्णय हे सांगतो की ज्याची जमीन त्याची संपत्ती, वनोपज। 5 जानेवारी 2011च्या निर्णयानुसार आदिवासी हेच या देशाचे, अर्थात या देशाचे वारीस आहेत, ते या देशाचे वारसदार आहेत हे सांगते। जो 5 जानेवारी 2011ला जो जज होता मार्कंडेय काटजू, त्याने म्हटलं आहे की या देशातील फक्त 8 पर्सेंट लोक, फक्त 8 पर्सेंट जनता जे आदिवासी आहेत, तेच या देशाचे नागरिक आहेत। बाकी जे आहेत ते बाहेरून आलेले आहेत, ते परकीय आहेत, विदेशी आहेत। त्यांच्या इथं राहण्याचा सुद्धा अधिकार नाही। पण आपण सगळ्यांना सामावून घेतलो। नागरिकता अधिनियम 1955नुसार जो व्यक्ती संविधानाला मानत नाही, 1949-50पासून या भारत देशाला संविधान प्राप्त झालं आहे। आणि नागरिकता अधिनियम सांगतो की जो व्यक्ती संविधानाला मानत नाही, सुप्रीम कोर्टाचे निर्णय मानत नाही, ग्रामसभेत घेतलेल्या निर्णयांना मानत नाही व त्यांच्या उल्लंघन नेहमी नेहमी करत असतो, त्याची या देशावरची नागरिकता स्वतः संपुष्टात येते, स्वतः संपते। त्यांच्यावर देशद्रोहाचा कायदा आपण लावू शकतो। संविधानातील अनुच्छेद, सुप्रीम कोर्टाचे आदेश, ग्रामसभेतील निर्णयांना सुरक्षित ठेवण्यासाठी, त्यांचे रक्षण करण्यासाठी, अंमलबजावणीसाठी नागरिकता अधिनियम 1995 हा कायदा आहे। या देशात 1956ला भाषावार प्रांतरचना झाली, म्हणजे मराठी बोलणाऱ्यासाठी महाराष्ट्र मिळाला। आताच अशोक तलांडे दादांनी सांगितलं आहे, भाषावार प्रांतरचना झाली आणि त्यांचे बॉर्डर पण ठरवण्यात आले, नदी, पहाडी। म्हणजे मराठी बोलणाऱ्यासाठी महाराष्ट्र, तेलुगू बोलणाऱ्यासाठी आंध्र प्रदेश, गुजराती बोलणाऱ्यासाठी गुजरात, हे अशा पद्धतीने भाषावार प्रांतरचना झाली। पण जो या देशात 10 करोडच्या वर आदिवासी जमात आहे, जे माडिया गोंडी बोलत असतात, संताल बोलत असतात, मुंडा बोलत असतात, उराव बोलत असतात, हो बोलत असतात, पण त्यांच्यासाठी त्यांचे हक्काचा राज्य मिळवला नाही। या देशात बंगाली शिकवला जातो, गुजराती शिकवला जातो, इंग्रजी शिकवला जातो, मग आमची कोया बोली माडिया कधी शिकवल्या जाईल? याकडे कधी लक्ष द्यायचे? संविधानातील आठवी अनुसूची म्हणते। आता संविधानातील आठवी अनुसूचीबद्दल अशोक तलांडे दादांनी खूप सुंदर सांगितलं। ते एक छत्तीसगडचे सेक्रेटरी आहेत, त्यांच्यापर्यंत आपण निवेदन दिलं पाहिजे आणि ते आपल्या संविधानाच्या आठव्या अनुसूचीत आपल्या कोया बोलीला मान्यता देण्यासाठी प्रयत्न करू म्हटले। प्रत्येक जाती समुदायाला त्यांच्याच भाषेत प्रथम शिक्षण दिलं पाहिजे असं संविधानातील आठवी अनुसूची म्हणते। पण आठव्या अनुसूचीत आमच्या भाषेला स्थान नाही। स्थान दिलं आहे का? नाही दिलं आहे। हे कधी करणार आम्ही? मी आज या ठिकाणी मराठी हिंदीत बोलून राहिलो। हा कार्यक्रम आहे, माड्या गोंडांचा आहे, आदिवासींचा आहे, मग इथं आपली कोया बोली बोलायला पाहिजे ना? जर मी कोया बोली बोलीन तर इथल्या अर्ध्या लोकांना समजणार नाही, कारण त्यांना येत नाही। लक्ष ठेवा माझ्या मातृशक्तींनो, जोपर्यंत घरी आई आपली स्वतःची मातृभाषा कोया बोली बोलत असेल, तोपर्यंतच हा समाज जिवंत राहील। ज्या दिवशी आपल्या घरी आई कोया बोली बोलणं सोडून देईल, त्या दिवशी हा समाज नष्ट व्हायला वेळ लागणार नाही। स्वतःची भाषा आपण विसरत आहोत। त्यासाठी घरात नेहमी आपल्याच भाषेत आपल्या मुलासोबत बोलत राहणे कधी चांगलं आहे। घरात आपण काय करतो? मराठी बोलतो, हिंदी बोलतो। त्याच भाषेत आपण आपल्या मुलासोबत बोलतो। सलग 2 वर्ष राज्य केलेला हा समाज आज पूर्णतः लयास पावला। आम्हाला आमचे टोटेम माहीत नाही, कुलचिन्ह माहीत नाही। परके देव घरी आणलो आणि आमचे पेन विसरलो। आमची संस्कृती इकडे तिकडे पसरलेल्या लोकांसारखी नव्हती। आमची संस्कृती महान आहे। ही वैभवशाली संस्कृती टिकवायची असेल तर प्रत्येक गावात गोटुल असला पाहिजे। कोया पुनेम घराघरामध्ये राबवला पाहिजे। आपल्या मुलांना कोया पुनेम सांगितलं तर पुढे चालून त्याचा प्रचार व्हायला वेळ लागणार नाही आणि आपला कोया पुनेम जिवंत राहील। या देशामध्ये हजारो लोक आहेत, वेगवेगळ्या विशिष्ट जाती धर्माचे लोक आहेत। त्या हजारो लोकांमध्ये, लाखोमध्ये आमच्या जर आदिवासी एक माणूस उभा राहिला तर त्याला ओळखता येते, कारण त्यांची शरीरयष्टी तशी आहे। कोणी ओळखतात त्याला की हा आदिवासी आहे म्हणून। त्याला पिवळा दुपट्टा लावण्याची गरज नाही। पिवळा दुपट्टा लावला तर त्याला ओळखतील असं नाही आहे, पण त्याच्या चेहऱ्यावरून ओळखता येते। ज्या माणसाला ओळखता येते तोच खरा ओळखीचा असतो आणि तोच या देशाचा मालक असतो, ही आमची ओळख। पण आपण करतो काय? आमची ओळख विसरून गेलो, आमची भाषा संस्कृती विसरलो। एक गोष्ट लक्षात ठेवा, सवलती घेताना आम्ही आमच्या जात धर्म समोर समोर केलो, पण तीच संस्कृती वाचवण्यासाठी आपण आज मागे पुढे पाहत आहोत। पण ज्या समाजाच्या भरोश्यावर आरक्षण घेत असताना आम्हाला दोन वेळची आरक्षण घेतलो आणि त्याच आरक्षणच्या भरोशावर, समाजाच्या भरोशावर नोकरी मिळाली, आम्हाला दोन वेळची भाकरी मिळू लागली, याच समाजाशी आम्ही बेईमान होऊन राहिलो। समाजाच्या नावावर नोकरी भेटली, ही निवडणूक लढवता आली, समाजाच्या नावावर शिक्षण घेतले, याच समाजाने जन्म दिला, नोकरी लागली, हे सारं याच समाजाने दिलं। म्हणून मी या समाजाचा नेहमीच कर्जदार आहे। समाजात कुठेही कार्यक्रम असतील तर नक्कीच मी तिथं जाऊन तो कार्यक्रम अटेंड करतो, जवळपास असेल तर। कोणी बोलवत अगर नको, कारण मला हेच जाणून घ्यायचं आहे की माझा समाज सामूहिकतेने कोणता विचार करत आहे। समाजात पैदा झालो, नोकरी मिळाली, मी उद्या जेव्हा केव्हा, अटळ आहे, मृत्यू अटळ आहे, मरीन, त्यावेळी दुसरे कोणीच लोक येणार नाही। या समाजातीलच चार लोक येतील मला स्मशान घाटात न्यायला। म्हणजे जन्मापासून तर मरण येईपर्यंत समाज आपला साथ आहे। समाज आहे म्हणून आपण आहो। मी उद्या राहणार नाही, पण समाज राहणार आहे आणि या समाजात माझेच मुलं, नातवंड, रिश्तेदार राहणार आहेत, म्हणून समाजाला कधीच विसरू नये। समाज आहे म्हणून आम्ही आहो, समाजाचे देणे आहे म्हणून जगावे। समाजासोबत नेहमीच खंबीरपणे आपण उभे राहायला पाहिजे। आज आपण पाहतो आहो, आमच्या समाजाला, रीतिरिवाजाला नष्ट करण्यासाठी, जल जंगल जमीन लुटण्यासाठी अनेक यंत्रणा कार्य करीत आहेत। आमच्या आशियानात अतिक्रमण होत आहे। या देशातील व्यवस्था वेगवेगळ्या बळाचा वापर करून आम्हाला आमच्याच जागेवरून विस्थापन करत आहे। आमच्या घरदार, शेती, जमिनी सर्व लुटल्या जात आहे। आम्ही आमचे जेवढे आमदार, खासदार आहेत, ते सगळेचे सगळे स्वार्थी आहेत। यांना समाजावर होत असलेला अन्याय, अत्याचार, शोषण दिसत नाही। समाजाच्या नावावर निवडून येतात आणि समाजाकडे पाठ फिरवतात। त्यांनी समाजासोबत राहून समाजातील जिवंत प्रश्न सोडवण्याकडे लक्ष दिले पाहिजे, असं मला वाटते। तरच आमचा समाज विकासाच्या दिशेने पाऊल ठेवेल। ज्यांची पुरख्याची जमीन आहे, ज्या जमिनीसोबत त्यांनी आपलं नातं जुळवलं, जंगलासोबत स्नेह ठेवला, जो निसर्गासोबत जगला आणि आज त्याला त्याच जंगलातून हाकलण्यात येत आहे। कवडीमोल किमतीत जबरदस्तीने त्याची जमीन लुटली जात आहे। आमच्यासोबत जाऊन जे गैर आदिवासी संघटन काम करीत आहेत, खऱ्या अर्थाने त्यांना आमच्याशी काही देणे घेणे नाही, ते फक्त स्वार्थ साधतात, वोट बँकसाठी आमचा वापर करतात। अशा लोकांपासून दूर राहा। आपली कोणतीच माहिती त्यांना देऊ नका। निसर्गासोबत जगणे, निसर्गासोबत मरणे, निसर्गातून मिळणाऱ्या अनेक कंदमुळे, फळे, फुले खाऊन जगणारी ही आमची जमात आहे। नेहमी प्रकृतीला आलिंगन फक्त आणि फक्त आदिवासी लोकच देत आहेत, निसर्गाकडून अपेक्षेपेक्षा जास्त घेत नाहीत। माझे जंगल, माझे जमीन, माझे जल नष्ट व्हावं असे त्याला कधीच वाटत नाही। जंगलात असणाऱ्या अथवा शेतीवाडीत घरी लावलेल्या झाडावर जेव्हा फळफूल येते, त्याची फुलण्याची प्रक्रिया पूर्ण होते, तेव्हा सर्वप्रथम निसर्ग शक्तीला आपण परवानगी मागणारे लोक आहोत। त्याची पूजा अर्चा करूनच त्या फळाचा आस्वाद घेतो, ज्याला आपण नवा पंडूम म्हणतो। त्याला तुम्ही, त्याला इथली व्यवस्था, इथली सरकार असभ्य, रानटी, जंगली म्हणत आहे। त्या आदिवासीला काही समजत नाही म्हणते। जल जंगल जमिनीसोबत जगणं हे इतर व्यवस्थेतील लोकांनी जगणं शिकून पाहिले पाहिजे। हे जे आता सुरू असलेले ग्लोबल वॉर्मिंगसारखे महाभयंकर समस्या आहे, ते उद्भवणारच नाहीत। कार्बन प्रदूषण निर्माण करणारे आम्ही नाही आहेत, पण कार्बन प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायू प्रदूषण निर्माण करणारे हेच लोक आहेत। एकदा आमच्यासोबत तुम्ही शिकून पहा, जगणं शिकून पहा, निसर्गासोबत जगणं शिकून पहा, वृक्षवेली यांच्या सोबत जगून पहा, आमची संस्कृती स्वीकारून पहा। या देशाला वाचवणारे आणि देशाचे खरे मालक कोण हे कळेल। मागील 75 वर्षापासून आदिवासींचा विकास कसे होईल याची कोणीच चिंता केली नाही। फक्त आदिवासींचा वोट कसे मिळेल याची चिंता सुरू आहे। ज्यांना संविधानावर विश्वास नाही, त्यांना थांबवले पाहिजे. तसे पाहता आम्ही संविधानाच्याही अगोदरचे आहो. या देशातील संविधानालाही जन्म देणारे आम्हीच आहो. संविधानातील आमचे हक्क अधिकार मिळवण्यासाठी ज्या ज्या लोकांनी प्रयत्न केला, संविधानाला आधार मानून बोलण्याचा प्रयत्न केला, तर सर्वात आधी त्याला फसवण्यात येते. त्याला वेगवेगळे दूषणे लावून ब्लॅकमेल केला जातो. हे सगळं थांबवायचे असेल, तर तुम्हाला गावागावात संघटन उभी करावी लागेल. ग्रामसभाचे महत्त्व जनमानसापर्यंत पोचते करायला पाहिजे. पाचव्या अनुसूचीचे परिपूर्ण पालन करण्यासाठी प्रयत्न करावा लागेल. तुम्ही कोणत्याही संघटनेसाठी काम करत असाल, पण तुम्हाला तुमच्या येणाऱ्या पिढीला टिकवायचे असेल, तर एक मंच, एक झेंड्याखाली यावा लागेल, सामूहिक शक्ती प्रदर्शन करावं लागेल. तेव्हाच आमची येणारी पिढी या भूतलावर जिवंत राहू शकेल. अन्यथा आमचा हा इतका मोठा समाज संपल्याशिवाय राहणार नाही. त्यासाठी सगळ्या इथं जमलेल्या माझ्या सगा पारियन, इथं जमलेलं माझ्या सगळ्या सोबतींना माझी आव्हान आहे, तुम्ही एक व्हा, गावागावात गोटूल निर्माण करा. त्या गोटूलमध्ये कायदे कानून, जे पुरखे लोक आहेत, जे जुने लोक आहेत, म्हातारे लोक आहेत, त्यांच्याकडून शिका गोटूल काय आहे ते, आणि त्या गोटूलमध्ये निर्णय कसा घेतला जातो, त्याची अंमलबजावणीसाठी काय करता येईल. कारण संविधान आपल्यासोबत आहे. 244(1)(2) जो संविधानाचा, जो पाचव्या अनुसूचीचा आधार आहे, त्याचा आधार घेऊन जर आपण लढलो, तर नक्कीच यशस्वी होऊ आणि आपण आपला राज्य मिळवू शकू. इतकं बोलतो आणि मी माझे दोन शब्द समाप्त करतो. जय सेवा. कर जी हैं, बहुत सारे हमारे साथियों का नाम नहीं ले पाऊंगा। इन्होंने बहुत संघर्ष किया। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, आप लोगों को मैं बताना ये चाहता हूं, अधिनियम कब बना? वन अधिकार के तहत वन वाले ने यहाँ इस जगह पे इस प्रकार का कार्यक्रम नहीं होना है, समाज का जमीन नहीं होना है करके उन्होंने आप लोगों को बहुत प्रताड़ना किया। बावजूद मैं आप सिरोंचा के जो तालुका के जितने भी हमारे सम्मान्य समाज प्रमुख से लेके कार्यकर्ता माता बहन हैं, आपको मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने कहीं ना कहीं अधिकार को जान के यहाँ का जमीन को आरक्षित करके रखा है, वो आज हमारे लिए काम आ रहा है। सम्मान्य जनों, वन अधिकार कानून कब बना? 1925 में बना है। हम लोग कब से हैं? हम लोग हजारों वर्षों से हम लोग यहाँ हैं। जल, जंगल, जमीन, हमारे पेन व्यवस्था, हमारा पाड़ी व्यवस्था, गोत्र व्यवस्था, ये सबको संरक्षण संवर्धन करके हम लोग यहाँ रह रहे हैं। आज शासन प्रशासन कहता है कि हमारा अधिकार है, अधिनियम है, लेकिन मैं चाहता हूं जब कभी भी इस प्रकार का सवाल आएगा, आप लोग एक ही झटके में कहिए, आपका जो अधिकार जब बना है 1925 में बना, लेकिन उससे पहले इस प्रकृति का संरक्षण संवर्धन, जल, जंगल, जमीन का संरक्षण संवर्धन करने वाले, बोली भाषा से लेके संविधान की रक्षा करने वाले हम लोग हैं। जिसमें संविधान की बात यदि कहूंगा, बाबा साहब अम्बेडकर ने संविधान बनाया, बाबा साहब अम्बेडकर ने संविधान बनाया, 2 साल जो भी महीना है, दिन है, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, उनके साथ साथ हमारे आदिवासी महान विद्वान जयपाल मुंडा साहब हो, बाबा साहब अम्बेडकर तो महुआ, मध्य प्रदेश के रहने वाले थे, लेकिन राम प्रसाद पोटाई बस्तर के कांकेर वाले थे। जब ब्रिटिश शासन काल में हमारा जो राजधानी नागपुर रही, उस समय हम लोग एक ही रहे। जब राज्यों का विभाजन हुआ, राज्यों का विभाजन होने के बाद नदी को देख के, नाला को देख के, इंद्रावती को देख के महाराष्ट्र बनाए, गोदावरी को देख के वो बनाए। ऐसा बना के हम लोगों को तितर बितर करने के उद्देश्य से हम लोगों को भटका दिया। लेकिन हमारे भाई साहब साकटी जी ने, उन्होंने गोंडी में आप लोगों को उद्बोधन किया, मैं उनको भी धन्यवाद देता हूं। साथियों, कोया पुनेम का मतलब क्या है? गोटुल व्यवस्था के तहत कोया पुनेम में बहुत सारे शब्दों का, बातों का विस्तार पूर्वक उसमें विस्तृत है, उसको हम लोग को जानने का आवश्यकता इसलिए है, कहीं ना कहीं हम लोग पढ़ लिख के, छोटा मोटा नौकरी करके, राजनीतिक पार्टियों में जाके नेता बन के हमारे समाज को, हमारे बोली भाषा को, हमारे संस्कृति को भूलने में हम लोग कहीं ना कहीं सक्रिय थे। उसी का नतीजा आज आप और हमको भुगतना पड़ रहा है। मैंने गत वर्ष भी कहा, हमारे पेंटा जी आए थे, वो कहाँ से विधायक बने, लेकिन इस साल नहीं आए, उनको ज्यादा नहीं कहूंगा। लेकिन वर्तमान में आपके क्षेत्र में, हम लोग राज्य में जो भी एमपी, एमएलए, मंत्री होते हैं, हम लोग तो कह देते हैं, लेकिन मैं भी समाज के तरफ से, आप लोगों के ताकत के तहत से मैं कहना चाहता हूँ भाई, आपको कोया पुनेम तो आप लोग को सिखाया है। यदि मान लीजिए आदिवासी रिजर्वेशन होगा, आदिवासी में बहुत सारे समुदाय हैं, कोया विधायक बन सकता है। आदिवासी में भतरा होगा, हलबा होगा, उरांव होगा, कुड़ुख होगा, मुरिया समाज होगा। वो लोग कौन है? वो लोग हमारे आदिवासी भाई लोग। हम लोग कहीं ना कहीं आर्टिकल 16, हमको जो जाति का दर्जा, हम लोग का जो जाति प्रमाण पत्र बनता है, आर्टिकल 16 और 17 के माध्यम से बना है। ये पूरा देश में बिलोंग करता है, देश में ये लागू है। साथियों, समय अभाव है, बावजूद मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, मुझे इजाजत हो तो बोलूंगा। कोया पुनेमी का मतलब है, कोया पुनेमी पहांदीपारी कुपार लिंगो जी ने जो हमको अनुसरण करके, इस धरती को विश्वास करके, जल जंगल जमीन को विश्वास करके, हमारे एक कोख से, कोयमुरी द्वीप के कोख से पैदा होने के बाद हमको जो अनुसरण करके हमको अवगत कराया, उस चीज पे हमको जाना है। तब कहीं जाके हम लोग कोया पुनेमी बनेंगे। कोया पुनेमी बनने के बाद वर्तमान में हम लोग कौन से गर्त में हैं? मैंने इससे पहले कहा, 1925 में वन अधिकार अधिनियम बना। दो जातियां जो होते हैं, दो जातियों में से एक नर, एक मादा, एक स्त्री, एक पुरुष, जिनमें से आप लोगों ने प्रकृति का, सृष्टि का सृजन करने के बाद हम लोगों को जो पैदा किए, पैदा करने के बाद हम लोगों ने इस धरती में कदम रखे, उसी तरह प्राकृतिक में पेड़ पौधे, कीड़े मकोड़े, जीव जंतु में नर मादा का जाति है, लेकिन हम लोगों ने हमारे महान हस्ती, हमारे महान भगवान पहांदीपारी कुपार लिंगो के सानिध्य में, हमारे जो धर्म गुरु थे, उनके सानिध्य में कोयमुरी द्वीप के कोख से जन्मने के बाद हमारे पहांदीपारी कुपार लिंगो जी ने हम लोगों को समाज के बारे में अनुसरण करके हमको कहा कि हम लोग कोया जाति के लोग हैं, हम लोग आदिवासी जाति के लोग हैं। हम लोगों को पेड़ पौधे, कीड़े मकोड़े, जीव जंतु से लेके हम लोग भी एक आदि मानव के रूप में अनुसरण होने के बाद हम लोग इस धरती में दिमाग से, हमारे कल्चर से, हमारे बोली से, हमारे भाषा से उत्कृष्ट होकर हम लोग समाज को चलाने के लिए हमने आप लोगों को प्रेरणा दिया, शिक्षा दिया। उसी के अनुसरण में हम लोग आज यहाँ बैठने का अधिकार, बोलने का अधिकार, नाचने का अधिकार, ये सब उन्होंने हमको दिया। इसलिए मैं पुनः आप लोगों से चाहता हूँ, पहांदीपारी कुपार लिंगो जी की, सेवा सेवा। पहांदीपारी कुपार लिंगो जी की, सेवा सेवा। उन्हीं के अनुसरण में हम लोग आज यहाँ, आज हमारे बीच में नहीं रहे। हमारे बहुत सारे विद्वानों ने एहसास किया, सोचा समझा कि हम लोग बहुत सारे हमारे शासकीय अधिकारी, कर्मचारी कोई ना कोई पॉलिटिकल मूवमेंट में, राजनीतिक पार्टियों में जुड़े वाले लोग कहते हैं कि महात्मा गांधी बहुत बड़ा है। स्वर्गीय श्रीमती सरोजिनी नायडू बहुत बड़ी हैं। ऐसे बहुत सारे विद्वानों का नाम कहते रहे, लेते रहे, उनका जयंतियां मनाते रहे, लेकिन अपार खुशी है सौभाग्य है कि हमारे कोयमुरी द्वीप के कोख से जन्मे गोंडवाना लैंड के कोयतोर लोग कहीं ना कहीं हमारे आदिवासी महान योद्धा, आदिवासी विद्वान, जैसे कहना चाहिए कि धरती के आबा, अमर शहीद, आदिवासियों के भगवान बिरसा मुंडा साहब हैं। गोंडवाना की क्रांतिकारी रानी, गढ़मंडला मध्य प्रदेश की वीरांगना दुर्गावती जी हैं। हमारे बस्तर में शहीद आदिवासियों के जननायक, जब अंग्रेजों ने हमारे खिलाफ आक्रमण करने के लिए 1966 में पातागुड़म तक जब पहुंचे थे, उनको परास्त करने वाले बस्तर नेतानार के आदिवासी मुरिया समाज के आदिवासी योद्धा वीर गुंडाधुर जी हैं, डेबरीधुर जी हैं। ऐसे ही अनेकों समाज के, सर्व आदिवासी समाज के अंतर्गत कम से कम हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में 42 से 45 जनजाति हैं। लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, पूरे विश्व में 750 जो गोत्र व्यवस्था के आधार पे जो हम लोगों को सल्ले गागरा के साथ जो अंक मिला है, ऐसा बहुत सारे विद्वान ऐसा शहीद हुए हैं। यदि उन विद्वानों का स्मरण करेंगे, जयंतियां मनाएंगे, साल में 12 महीना 48 डगाल जो होते हैं, कहने का मतलब एक साल में 364-65 दिन होते हैं। उन दिनों में यदि हम डेली नमन, पूजा, जयंती मनाएंगे तो कम है। मेरा कहने का तात्पर्य है, हम लोग अभी तक अशिक्षा का अभाव में, गरीबी में, नासमझी का अभाव में हम लोगों ने बहुत सारों को जयंतियां मनाना, उत्सव मनाना किए हैं, हमको मालूम नहीं था। लेकिन हम लोग क्या किए, हमारे लोगों को छोड़ दिए। उन्हीं में से एक हमारे इस धरती के आबा, आपके महाराष्ट्र के योद्धा, आदिवासियों को क्रांतिकारी नायक अमर शहीद मेरे मेहमान हैं वो। हो सकता है 200 साल पहले मेरे परिवार से जुड़े थे वो। उनका अभी भी, जब आदिवासियों के जल, जंगल, जमीन के लिए संघर्ष जब कर रहे थे, युद्ध किए, उसके बाद उन्होंने उनको भी परास्त करने का कोशिश किया। कहीं ना कहीं सोनू मांझी के रूप में दलाल लोग, जो भोपालपट्टनम में जो पांबई के परिवार जो लोग बसे हैं, वो लोग राजा नहीं थे, लेकिन राजा लोगों का आधिपत्य जमाने के लिए, उनका हक अधिकार जानने के लिए उनका सेवा करते-करते वो लोग पांबई बन गए। ऐसे लोगों से भी बच के रहकर उन्होंने संघर्ष करके हमारा जो सिरोंचा तालुका जो है, हमारा बस्ती, महाराष्ट्र से लेके जो कुछ एरिया था, वीर बाबूराव सड़मेक जी के नाम से उनका तालुका रही। ऐसे महान वीर योद्धा का नमन करते हुए मैं आप सभी को सादर सेवा जोहार करता हूं। साथ ही ब्राल नारा लगाऊंगा, ब्राल पेंता, ब्राल पेंता, ब्राल पेंता, जंगो रैताड़ना, जंगो रैताड़ना, अमर शहीद वीर बाबूराव सड़मेकना, अमर शहीद वीर बाबूराव सड़मेकना। साथियों, मेरे आदरणीय यहाँ आगंतुक जितने भी विभिन्न प्रांतों से आए, आंध्रा, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, सौभाग्य है कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हमारे महान पर इद धर्मतहीन मत्ते वायन जे कितके आज का टोटल ऑल इंडिया लेवल कॉन्फ्रेंस दुमसे। अद कॉन्फ्रेंस नगा इतु पेद्दलक मत्तेर, 26 राष्ट्रकनल वातेर, पेरसुर पेरसुर भाईडागुर मीटिंग आता। ते माक धर्म कोड पहले मा धर्म इद आंदु, माक इद कोड सियना इंजे कित्तेर। हान मरट तलकवल पहले इचुर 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 मा धर्मतुन कमी किसी वरोर क्रिश्चियंसने दांतोर, वरोर बेके दांतोर, धनम सुड़सी दांतोर, पैसा सुड़सी दांतोर, मा पेट के गिरे बोन गिरे पैसे सोड़ी अंता। बारी मरट अच्चो बतल कमजोर मंतट, मरट बारी हान मंतट, मागा यूनिट उंदी बारी वायो, बतत लासी वायो? माक पहले पैसा की सिले, माक पादिले धर्म। मरट पैसातुर आयवट, धर्मतुर आंदट, धर्मतुन वाकी योलीर, धर्मतुर सो ताकवलीर, धर्म सुड़सी पिसवलीर। मावा पुरातनम नलवात धर्म इंजके मत्ते, दूसरा बता इंजके माकु ठावा सिल्ले। इताल समाजनगा मंजी मावा समाजुन सुटी किसी उडनंग दादली तो नी कोया वड़कन लजन वाटे इंका अंत मीक इंजे कित्तोर, वास्तवम। अरे काय बोलते रे तुम्ही? काय भोंडी गोंडी बोलत आहे तू? गपचूप रहा। मराठीने बोला, इंजे किंतोर। अरे, बतंग कोया वड़कंतीरा? अरे, मराठीने वड़का, नाक बताय करे मायो। आता इवेन बोर इंजकेन, अदेन लासी मावा धर्म, मावा संस्कृति, मावा संप्रदाय, मावा आचार, मावा पेन, मावा देम धर्म, मावा सगा सोड़, मावा बद पादल, बद बयन, बोर तलकंतर, बद सगतुन इनवल खरे मात किने मावा धर्म। वेले व्यापारोन इद अवकाशम सीता काबट्टी मावोर संघ मित्रुलकु, बात करतो। तो कोयने सबतगा वच्ची मत्रमोर मावोर डगुर मान्याल, मावोर सिडम हर्जु साब, तर्वात सूरु मास्टर, हनुमंतराव, तर्वात दादाल भवनेजी, तर्वात मावोर दादालिर पोरोल श्री मा आसिफाबाद कोमरम भीम जिल्ला अध्यक्ष मोतीराम साब, तर्वात बाई मंतंग, दादालिर नाक अतोर पोरोल ठावा सिल्ले। मा मातृभाषा गोंडिये, रोन गिरे गोंडिये, इग्गा गिरे गोंडिये, बग्गा गिरे गोंडिये, देव धर्मतगा गिरे गोंडिये। ते हीन नन इंदके मावोर दादाल तलंडे प्रकाश जी सुपर वेहतोर। मा समाज इनवल बहन मंता, मा समाज बगा मंता, मा समाज बहन आतेके उंदी आयर। मरट बततगा लागो मंतट, बततेंदल लागो मंदना। मा तादल तमूर सेलाड़ मियाड़ मावा गनगोत जो बोर मंतेर, मावोर मामाल आती, बारी इंतट मामाल आती। बता तेंदला वोन मरट इंजेर मंतट। इतके इद मावा संस्कृतिता स्वभावता गोष्टी आन। मावोर बावल, मावोर तादो, मावा आजिन तुंगतोर। मावोर तादो मावा आजिन तुंगतोर। ते मावा आजी बता मियाड़, अनि मा बावल बता पाड़ीतोर? मरी सुड़वा लागे बतल। ठावा मंदर बोने दादाल मीकुन। पाल। बेयना पाल। नालु सगा मनंता। महाराष्ट्रतगा आई, मध्य प्रदेशतगा आई, छत्तीसगढ़तगा आई, जो बगन आई, उंदीतल 12 एवनल माक सगा मंता। मति मा तेलंगानातगा नालुनल एडु एवनल मनंता। ओकटितल, उंदीतल मूंद एवनल बेहे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र गिरे मंता, खम्मम मा तेलंगानाते गिरे मंता, मा कोया पुनेमतगा सब घटक मंता। घटक इत्तके मावा सगा, पेनक वेन, पेन इनवल बतल, वेन इनवल बतल, पाड़ी इनवल बतल, पाड़ी इनवले वेन। पोरोल इनवले पेन, पेरसा पेन, बड़ा देव, बद सगत अद सगा पेन मंता। ते अगा सोयरियाल धायरियाल इनवल वांतोर, ते मावोर मामाल वांतोर, मावोर भाटो वांतोर, मावा बाई वांता, मा पजटा पालुट्टा मावा सेलड़ वांता, अनि निम पेनदा सोंजी वाती बापा, नाक निमे बतल सेयन इंजे किंता, पेनदा सोंजी वांतीते बतल सेयन इंजे किंता, इंजे कित्तके पेनदगा सोंजी वांतीते नाक अगटा बतंगरेन मुरदाना सियना इंजे किंता। मावा पजटा सेलड़ आंद, मावा हक्क आंद, काबट्टे हान इंता। ते हीन मावा कोया सबूतने हीन वड़कंते। तुम्हाले माहित होत आहे की नाही की माझं भाषण मी गोंडीने बोलत आहो, जास्त मला मराठी नाही येत, पण बोलायला मी प्रयत्न करतो तुमच्या संग। असा हीन मनंता मावा। ते मावा गोष्टी बद आई, पेनदा आई, पेनदा धर्मन आई, मरट पाल पाजरी किंता। माकुंदी दामड़ी मंता, इद आती, वेर मामाल, इद ना सेलड़, वेर इंते दुसरोतगा मंता बता हीन। पादल पाजरी कीवल। इंदके मड़वी मंतोर, सात देवकनोर, चार देवकनोर, पांच देवकनोर, छे देवतोर। छे देवता बचोंग खांदा मंता, पांच देवता बचोंग खांदा मंता, सियुन सगता बचोंग खांदा मंता, नालुन सगना बचोंग खांदा मंता। ऊर बदेन बोर तुंगतेर, बदेन तुंगतेन इका बोर वातेर, वोतेन इका बद गोत्रमतल, बद गोत्रमता मरट व्यांतर, मरट, सॉरी, गोत्रम इनवल उंदी पोरोल वाता। ए, नीवा गोत्रमना पोरोल वेहारे इंजे किंतट। बतल पोरोल इंजे वेहांते मावा प्रकाश दादल नंगित्तोर। कि मावा भाषा, मावा संस्कृति, मावा संप्रदाय, मा आचार इचिगेन मंता। इतके मा भाषातुन मरुंगसेर मंता। ट्रेडिशनलगा संजेर मंता। ते मा भाषा किनेकेने माकु कोइतुर इंतेर। गोंड इंजेके इंतेर। अद भाषा सिलवेके माकुन बोरे पुसिकियुर। पुसिकिंतेर बतल माकुन बोरे। कोणी पूछते की तुम्ही कोण हो म्हणलं तर तू गोंड, गोंड म्हणलं तर कुठे येतं, काय लिहून हाय का रे? इंजे किंतेर, इंतेर कि सिले? हाँ, इंतेर। ते नीकु बता नंचे आनायो मती, मा संस्कृति, मा संप्रदायम, मा आचारम, मावा पाड़ी, मरट बेंदल वातटु, मा वंश वृक्षम बेंदल वातटु, माकु पेरसा पेन उंदी नियंकरंग मंता, मावा बड़ा देव, ता पेंदल वेंदल, सात जातितल, पाटीतल, माकु समदी हक्कु मनंता, मावा इद विधान आंद, इद सगा आंद, इद पेन आंद, इद वंश आंद इंजेके वेहंतट मरट। पंचभूतलकुन तुरसो मावा पेनक तयार आता, मरट बदकिर पंचभूतमतगा मनवल मावा प्रतीता मावा आकी पेन मंता, अवल पेन मंता, माक मोत्तम पेन बोनके सिले, नाटना कट्टा मंता, लक्ष्मी देवी त मंता, इन माक पेनक मंता ते मरट प्रति जागा मागा पाटलाना मावा व्यवस्था मंता। इन मावा धर्म मंता, पाटलाल वेहतेकेने मरट केंजंता, दूसरोड़ वेहतेके मा नाटे कलेक्टर, मिनिस्टर वातेगिर वेहुर, हक साटी तलकलेन दांतेर मती, इद व्यवस्थातुन उर वेहनीर बतल। कलेक्टर येऊ दे, नाही तर आमदार येऊ दे, नाही तर एमएलए साहेब, कोणी कोणी येऊ दे, का पाले तर आमचा हक्क हो, आम्हाला द्या म्हणून ते विचारून घेते, तू दे, हे पाजले, आमचं घर पाले, आमचं लँड, नाकु इचोर भूमि पाजले, इचो रोहक पाजले, नाकु पेंशन पाजले इंतेर। मती नी जाति, सगा, नी पेनु, नी धर्म इंजे बोरे पुसकीलेन दांतेर। मरि आयो, मा संस्कृति, मा धर्म, मा आचारमुन पुसकेन लासी, ई चिद समाज माकु पाजले। इतल समाज माकु निर्माणम पाजले। इंजेके नना इगे वातिनके सड़की तिनके मा संस्कृति, मा धर्म, आचार इंजेके हितकाड़के, इके वेले डगुर लोकुरकु वातेर वेहकोम इंजेके, मा उरु अनुभवस्तुरकु मंतेर, पेरसुर साहबकु मंतेर, उर वेले वेले वेहनीरु, मा धर्मतुन मरट कापाड़कटु, मावा जो बतल मनट मांग गवर्नमेंट उन, सेंट्रल गवर्नमेंट उन तलकंतट बतल मावा धर्म कोड, आ धर्म कोडुन साटी मरटु, सीम इंजे तलकल मावा हक्क आंद, तन तलका गिरे लागंता। संताल इनवल भै डगुर मावा उंदी समाज मंता, धर्म कोड तलसी उर गिरे फेल आते, नम छत्तीसगढ़ दिल्लीतगा मावर अर्जु साहबनवर समदी सोत्तो मगा। सोत्तेके उर हाईकोर्टना गिरे दोस्तेर, फेल आतेर। बारी, उरी धर्मतगा उर करेक्ट वेहा परचिलो। करे माये परचिले, ते मी कोड नंबर सीया परवितेर।